New order, new open, new open, new open. New open, new open, new open. New open. Na mumu dey go boutique, na mumu dey go boutique. I tell you say na here Omotola dey get am. You be mumu. Na here Genevieve dey get am. You look it. We sell correct cloth, not be palliative wear. Thank you, Lord. Ah, Mama. Chima! Mama Chima! We have come. You be mumu. Before I go share, God, let me play to you. We have come today. Father Lord, please, bless market. Anybody that want to come and plice, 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 please send it far from Lord. Lord, I play. Lane, please be my friend. Father, may you lain, may you lain. No, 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 please don't lain. Thank you, Jesus. You are the owner of my soul. Ah, Alpha and Omega, you are worthy to be praised. In all generation, there is no one like you. Ah, Alpha and Omega, you are worthy to be praised. Father God, please bring market to new open in Jesus' name. Ladies and gentlemen, we have come today again to come and show you the latest one that we have brought all the way from Satanfala. From Kontagora, na here e dey. Anything you want, please, Lord, let this lane favor me. Let this lane favor me. Okay, now let's go. Na mumu dey go boutique. But suffer now. Let me check now. You know what? Confirm o. Very wonderful. Okay. God, I beg, send customer o, send customer. Okay. Na mumu. Hey, Enyi, Enyi, Enyi. My brother, see, no need to even look, no look that. Look here, look here. See this one, e go fit your color. Bim! Hey! Make I wear am. No, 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 no. Ah, why go wear am now? You never. I dey test am. No, no. Let's talk about price first. How much? Okay, e no cost. Just 1,5. Na mumu dey go boutique now. You don forget. Talk like, if you know say if I go to that market, you know how much I go buy am. Okay, that market is different from this one. Buy this one. No, no more, no talk to me. I give you 300. Okay, now 1,5, 300. Na you go buy am? Make I give you 300. No dey do like. Oya, bring 500. Yeah, 500. Okay now, that 300 wey I tell you before. Okay, make I give you 250. Go just buy. Oga, 250, e no good now. Oya, bring the 300. You be mumu. Bring the 300. No, now. Okay, you know what? 200. I will give you cash. 200. Yeah, I get cash. I will give you. Oya, bring the 250. No wahala, just take it. I can't, you know, you be my person, you know, 250. Take it. See, if I go that side, na 100 naira I go buy am. 100 naira. Let me see the cloth. Let me see the cloth. Idiot. Dey go. Thief! Ole! Ole! This is fine cloth. Wey dey sell 2,000. You want buy for 100 naira. No be juju be that. Idiot. Okay. Please, if you're not buying well, not come my place. I'm a plenty type. Bring customer. Okay, na mumu dey go boutique. Mumu dey go boutique. Eh? Na mumu, mumu. Eh, mumu dey go boutique. Anything you want, I get am for you. Oh, mumu. Oh God. God. Now, wow, this business, eh? I don't know what I want to do again. Eh? I get human dey. Everything dey. I won't go outside now. I don't know. Yesterday, no man dey. But wait o. I get one customer. I can call it this customer. She always dey buy. She dey buy everything. E don dey ling. Hello, madam. Hello? Eh, madam, na me, Oyiko, the seller. Hey, Oyiko. Good afternoon. How are you? Fine. Madam, you remember me, abi? Yes, yes, I remember you. This one you call me today. What happened? No, madam. The reason why I call you today is because I get fine, fine clothes wey I wan send give you, make you see. Fine, fine one. Oh, really? Yes, madam. Wow. I trust you now. You know what I like. You know now. I got you. Anything you want. No, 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 no. I know what you want. Let me say anything you want. E dey here like this. Very fine. Won't be something I would like? Like, I would like very well. Madam, I don sell anything give you wey no fine? No, no, no. This one, make I tell you, this one, e no cost. You know my things no dey cost. So the one I get now for you, I wan send give you, na just 2,5. Oyiko, 2,5. Ah, madam, you big pass the 2,5 now. Eh, no wahala. I trust you now. I know say you get wetin I go like well. Don't worry, I will send you the money right now. Madam, you wan send him money? You no know wetin I wan send give you na. I know you know what I like now. I trust you, Oyiko. Don't worry, I will send you the money right now. Yeah. Yes. How many you want? Don't worry, let me think about it. When I send you the money, you know how many I want. Ah, just like that. Yeah, yeah, yeah. You see, this one, my skin is make I call you. Oh God. See, anything you dey do, eh, madam, dem no go catch you. You go do am peacefully, successfully. All right, now, no one. You still get my account number, right? Yeah, of course now. You know you are my customer. I have your account number. Bam! You know that's why I call you straight. No matter. Just send me. I know how many you want. It's two two five, oh, please. Okay, no problem. Thank you. Two five. Chineke! You see, God, you no dey sleep, you no dey slumber. You just whisper to me, make I call her. She say yes. So which one I wan give her now? Where am I? Hey! Hey, yeah! Bad dog! 10,000 naira. That means she want four and she no know wetin I wan sell give her. Some customer, God will bless you people. Customer that doesn't price, God will bless you. Any customer that want to price, Holy Ghost fire, fire them. They will not locate us. Every customer that is not pricing, God bring them to us. Any customer that says he will buy our goods and his goods, oh God, Father Lord, I feel like a pastor now. To be mumu. So like, let me just, she said four, 10,000. So what am I giving her now? She like very skinny people. No worry. Mbanu. Enya. I will give her four. Okay. This is it. I'll pick it one here, pick it two here, pick it three here. No, this place. Alert. Where is my packing nylon? Enya. Everywhere. When money is involved, Oyiko is there. Oyiko money. No. Oyi money. My lucky nylon. No problem. I know how I go give her. Just go in. Ah, today market is very, very sweet. Hey, yeah. Come here. This is it. Hey! Chineke. Thank you, Jesus. You are the owner of my soul. Alpha Omega. You are worthy to be blessed. The old generation. There is no one like you. Ah, 10,000. Alpha Omega. You are worthy to be blessed. I will package it as I'm going. So the remaining one. Hey, yeah. Yeah. Hey, yeah. Ah, ah, see my cloth. Palliative wear. New order, new order, new open, new open, new open. New open, new open, new open. New open. Na mumu dey go boutique, na mumu dey go boutique. I tell you say na here Omotola dey get am. To be mumu. Na here Genevieve dey get am. You look it. We sell correct cloth, not the palliative wear. Chewing gum cloth, chewing gum. Look at it very well. It's very stretchy. It's chewing gum. Eh, na mumu dey go boutique. Eya. Wetin we get? No, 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 no. Nobody dey pass. Eya. New order, new open, new open. New open, new open. We get am here, any size, different color. You see am? Wonderful white one. For everything. Na chewing gum cloth we dey sell. Chewing gum cloth. Chewing gum. Na here Omotola dey buy. Na here Genevieve dey buy. New open, new open, new open. This one. Mommy, you want that? You want that? New open, new open. Na couple of cloth we get so, na mumu dey go boutique. Eya. Ha. Palliative wears. New open, new open, new open. See am here. Yeah! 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 Ah, ah. Hey! Hey! Sister! Auntie! Sorry, sorry. See, we get am here. Confirm clothes. Come and see. Come and see. Wait now, come, come. Just check anyone you want. Looking at you alone, I have pant and bra for you. Yeah! You think I wan buy bra and pants? Na mumu dey wear bra and pants, abeg. And now they talk, na mumu sef dey go boutique. Wait, let me look. Oga, I no dey wear bra and pants. If you even get G-string sef, I fit buy, I fit even manage and collect am. G-string. Wait, let me look for it. Wait. They no dey wear pants and bra these days. No, talk. What you talk about? Whether na mumu dey wear pants and bra. Oh God. Wetin una wan make we do for this country? Eh? Na mumu dey wear bra and pants, abeg. Come here. Come back na. Can you imagine? You no dey wear bra and pants again. Una don spoil this one finish. But no, no wear anything, na naked. You for just naked, naked. Na una dey cause all this thing wey dey happen for this country. Eh? If person rape you now, you go say, "Rape you, rape you." Whereas those na you open am for am. Those days, those days, eh? When we dey grow up, 25 years old, 19 years old, 20 years old, they never dey get breast. They dey baff for outside. But now, just look at you. Now, 15 years, 5 years old sef, you don dey do like this, you don dey hide yourself, you don dey hide yourself. 10 years, breast don dey come out. Why? Because wetin dey see, wetin dey watch. Oga, na make I stop. No, no wear pants now. In fact, you are under arrest. Under arrest for what? For attempting nakedness. No be juju be that. Officer, wetin happen? You are under arrest. Carry am dey go. Carry am dey go. You see, now go boutique for police station. If you no wear pants, you no wear bra, we arrest you. But I get am for here. Enya, new open, new open. Come and buy. Please subscribe. This man don beg una. Una say na joke. Please subscribe. Turn on your notification post. Subscribe. Ah! Una no let comedy tire us. Thank you.